Irooj ippān doon ilo jar. Jejeḷā ke jeban kōṃṃan jabdewōt men eḷaññe Anij ejjab maroñ in pād ippād im tōl kōj, 100% ke jej jab maroñ ñe jej jab atartar ioon Jetōb in Anij ak Jetōb Kwōjarjar ad ri-jipañ. Āinwōt im jeḷā jej aikuji, āinwōt juon eo ej tōl kōj im juon eo ej jipañ kōj ilo iien kein raorōk. Im ikōṇaan kajjitōk ippād wōj eo jouj im jillọk ijoko jej pād ie, me inaaj wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōjeañ ilo jar. Ilo ad wōnṃaanḷọk wōt ilo jetōb in eṃṃan kōn iien Bible study in. Jenaaj jar kiiō. Anij Jemem ilañ, bar juon alen kōm kōṇaan kōttāik eok, karejar, eṃōj itok āinwōt juon jāpe eo ej aikuj eok. Ejjab kōn aō maroñ, kōn aō jeḷā, kab aō meḷeḷe kōn jabdewōt bwe ña ri-jajeḷọkjeṇ. Ak ikōṇaan kōttāik eō im leḷọk eō, mour e aō, Irooj, āinwōt juon aṃ ri-jerbal. Men in tool in jerbal ñan eok. Kwaar kūr eō, kōjenolọk eō, juon eo ej bar eran naan eo aṃ ilo raan kein āliktata. Jar bwe en kwe eo kwōj kōnono through ña, ilo ña kab ilikū ilo mour e aō bwe in maroñ in kōnono kōn ṃool ko, repeltan ṃool ko aṃ jān naan ko aṃ ñan armej rein aṃ. Āinwōt ke jeje ko aṃ rettino, ejjeḷọk kōḷmānḷọkjeṇ ko me an laḷ in remaroñ in meḷeḷe kake. Ak ej bōk wōt Jetōb Kwōjarjar bwe en maroñ in reveal e ak erḷọkeḷọk men ko rettino bwe kōmin maroñ in meḷeḷe kake. Eḷaptata jān jeje ko aṃ rekwōjarjar. Kōn men in ij jar bwe kwōn kōpeḷḷọk mejān jetōb, kōpeḷḷọk lọjilñin jetōb, bwe kōmin ke roñjake ta eo Jetōb ekōṇaan ba ñan kōnono kake im katakin kake ilo jọteen in ḷọk rainin. Ij ajewōj armej rein aṃ ippa, kōmwōj juon wōt ippān doon im ajewōj kōm āinwōt men in joortak emour ñan kwe Irooj, ilo wāween aṃ kōnono, ilo wāween aṃ roñjake, ilo jọteen in rainin. Bar juon alen kōjeraaṃṃan kōm eklejia in ilo Revival Marshallese Full Gospel Church ilo Hilo in. Kōm eo me kōmij kōṇaan kajju būruōṃ im etetal ilo kōṇaan eo aṃ. Kōm kōṇaan bar jar kōn ro ṃōttam rej tune in im live tok, ak kobatok ilo live in an eklejia ilo YouTube, ro me rej kobatok ilo iien kein. Kōmij jar kōn er ilo aer tune in jān ijoko jabdewōt ilo peḷaakin mainland kein kab Marshall Island. Āindein ij jar ilo etan Jisōs, koṃṃool. Bar juon alen kōṃṃan bwe iien Bible study in men in kōjeraaṃṃan ñan armej ro aṃ directly jān tūroon in jouj eo aṃ, laḷtak im connect ippān armej ro aṃ kōn kōjeraaṃṃan. Āindein ij jar, koṃṃool wōt. Amen im amen. Wai, kōjeañ ej wōnṃaanḷọk wōt im ikōṇaan joḷọk aō bōd bwe kōjeañ ej share screen. Ñe kwōj take note, kaṃṃoolol Irooj, jouj im kōpooje note eo aṃ iturūṃ. Im barāinwōt pojak ñan ad katak ippān doon naan in Irooj. Ij wōnṃaanḷọk wōt im share kiiō note ṇe adeañ. Ṃōttan katak ko me an ri-kaki eo jemād eḷap. Ak kaṃṃoolol Anij, eto im to ij kab bar kōjerbali katak ko an ri-kaki eo jemādeañ. Juon iaan katak ko me eḷap an aorōk ñan mour in Christian ko ad, āinwōt jet ri-jerbal ro an Anij ilo raan kein. Imaroñ ba jet armej ro an Anij ilo raan kein āliktata. Juon iaan unin katak kein ej kōn yokwe, āinwōt ke ilo series in katak in kōn yokwe barāinwōt, im ilo jọteen in rainin kōjeañ ej katak kōn wāween ad bōk doon āinwōt armej ro an Anij. Ewōr jete ej kile ke ej armej in Anij, ak armej ro doon Anij, en ba amen. Kōjeañ bwe kabbokbok ilo screen ko adeañ bwe en eṃṃan adeañ kaalikkar ilo juon wāween eo ealikkar. Kaṃṃoolol Irooj, okay, kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt ilo note in adeañ ilo jọteen in rainin, eo ej kaalikkar katak in kōn bōk doon. Bōk doon. Ilo kajin English ṇe ej kōjerbal naan ṇe accept e doon. Ñe ej itok ñan eklejia eo an Anij kab ro doon Anij, kōrā, eṃṃaan, reṃṃan ded, koba kab ajri, eo jej aikuj bwe jen bōk doon. Meḷeḷe jej aikuj yokwe doon, jerbal ippān doon, karejar ippān doon, inene ippān doon, katak ippān doon. Elōñ kain men ko āinwōt kōj armej ro an Anij jej aikuj katak ippān doon. Im jej kaṃṃoolol Anij bwe ilo jọteen in rainin ej juon iaan katak ko eḷap an aorōk bwe jen bar juon alen kakeememej im jerbal ippān doon, mour ippān doon, inene ippān doon, yokwe doon, jerbal ippān doon, kautiej doon, kile doon, āinwōt an naan in Anij kaalikkar ñan kōj. Ilo eklejia eo ṃoktata kar eñin men eo ekar kañōl ro itulik bwe ren itok ñan lọmọọr. Kōn an eklejia eo jeḷā lale doon, jeḷā bōk doon, jeḷā accept doon. Im ñe ej itok ñan jerbal eo, bar juon alen jej aikuj katak bwe jen bōk doon, kile doon. Āinwōt ke kōj otemjej, jej einjuon jān doon. Elōñ reṃōkaj aer meḷeḷe, ewōr ebat aer meḷeḷe. Elōñ rejeḷā, elōñ rej ekkatak, elōñ kain men ko me kōjwōj ej oktak jān doon. Ak ñe ej itok ñan jerbal in an Irooj, ekwe jej level ippān doon im jej juon wōt. Kōnke kōn wōt wūnin iọkwe eo an Anij, eliok kūtbōk ej kōṃṃan bwe jen koba ippān doon. Ilo ejjeḷọk men in kōjepel, ilo ejjeḷọk men in kapañpañ, kōnke jej raan doon, kab jej armej ro an Anij. Okay, ṃoktata ikōṇaan bwe kōjeañ in elōñḷọk ñan bok in 2 Korint, 6 jebta kab 6 eoon. Bok eo ṃoktata in kōjeañ ej kōnono kake ilo jotaan rainin ilo adeañ wōnlaḷwaj iuṃwin ekkatak in kōn bōk doon. Kōn iọkwe. Katak in adeañ kōn iọkwe, ilo jotaan rainin, iuṃwin series in kōn iọkwe. Kōjeañ ej ekkatak kilen ad bōk doon. Bar juon alen kajin pālle ṇe accept, accept e doon. Okay. Ilo 6 jebta kab 6 eoon. Ñe eṃōj aṃ loe, ikōṇaan bwe kwōn kalimjeke. Kōjeañ ej riit ippān doon. Ej ba ilo 6 jebta kab 6 eoon, ej ba. Naan kein ej ba: Ilo erreo, ilo jeḷā, ilo meanwōd, ilo jouj, ilo Jetōb Kwōjarjar, ilo iọkwe ejjab riab. Ekwe, kaṃṃoolol Anij. Bar juon alen jej lo an Paul kōnono kōn men in. Iọkwe ej aikuj in lukkuun ilo ṃool. Amen. Men eo jej ba iọkwe ejjab juon men eo elukkuun ṃool. Ekkar ñan Baibōḷ. Ejjab idea eo an armej, ak idea eo an Anij. Men eo jej aikuj in, ilo iọkwe eo an Anij, ilo an tōl kōj bwe jen jeḷā bōk doon, jen jeḷā kile doon, im kotak doon, ḷōñaj doon ilo jerbal an Anij. Amen. Kōjeañ bar wōnlaḷwaj, kōjeañ in ej tipdiki ṃaan wōj ak kōjeañ keedel wōj ñan bok in Rom 12 jebta, inaaj jino ñan kōjeañ ilo eoon kein iṃaan. Rom 12 jebta kab 9 eoon. Rom 12, eṃōj aṃ loe, kab 9 eoon. Lōta eo an Paul ñan ri Kristian ro ilo Rom, ekwe jouj im lale. Rom 12 jebta kab 9 eoon, ej ba naan kein. Iọkwe en jab ankilaan riab. Koṃwin jōjōiki men eo enana, koṃwin eddep ñan men eo eṃṃan. Ta eo eṃṃan? Iọkwe, iọkwe eo an Anij. Im iọkwe eo an Anij ej kōṃṃan bwe jen jeḷā iọkwe doon. Kwōjeḷā, ñe jeban jeḷā iọkwe an Anij ke epen ad jeḷā iọkwe ānbwin an Irooj. Ewōr jete ej errā in ba amen? Bar juon alen. Jeban jeḷā iọkwe eo an Anij, jeban jeḷā iọkwe armej ro doon Anij, eḷaññe jej jab jeḷā kōn iọkwe eo an Anij. Iọkwe an Anij ṃoktata ej aikuj in pād ilo mour an kajjojo ri tōmak. Kōnke ñe epād iọkwe an Anij ilo kōj, innām kōn wōt wūnin, enaaj nā unin bwe jen jeḷā iọkwe ro jet, ri Kristian ro jet ṃōttad ilo ānbwin eo. Eo bok in Rom 5 jebta, ejja ilo joḷọk bōd, 15 jebta, jejjo wōt page ilo aṃ elōk wōj ñan 15 jebta kab 7 eoon. 7 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba: Kōn men in koṃwin bōk doon, āinwōt Kraist ear bōk koṃ ñan aiboojoj an Anij. Okay? Bōk doon. Ewi waan joñak eo? Āinwōt an kar Jisōs bōk kōj. Ewi? Jab meḷọkḷọk bwe jej jab bōk doon kōnke jeṃṃan. Jej jab bōk ro jet ilo ānbwin eo kōnke reṃṃan. Jab meḷọkḷọk bwe Jisōs ekar bōk ilo wāween eo me jekar nana. Amen. Kar mour ko ad, jekar lukkuun ettoḷọk. Jekar jab ekkar bwe kōjro en tōllọk ro bōk iọkwe an Anij. Bwe jekar nana, jekar ettoḷọk kōn jajeḷọkjeṇ ko ad. Ak kōn wāween in, Jisōs ekar bōk kōj. Ilo wāween rot? Ilo wāween eo me jekar ettoḷọk, jekar jab meḷeḷe. Im elōñ ilo eklejia eo jej aikuj in bōk er, accept er, bwe kōnke rej jab meḷeḷe. Kaṃṃoolol Irooj. Ilo ṃoktata jān ad iọkwe juon armej, ṃoktata jej aikuj in katak bōk ro jet. Bōk ro jet. Ekwe kaṃṃoolol Irooj. Ta meḷeḷe in bōk? Juon kajjitōk eṃṃan. Im ewōr uwaak ko ijin ilaḷ kōjeañ naaj itok ilo note ṇe adeañ bwe jen kalimjeke. Nōṃba 1, kwaḷọk eḷapḷọk jouj ñan ruwamāejet ro. Jekdọọn ñe armej ro rej jān bar juon laḷ eo eoktak jān eo aṃ, ṃanit eo aṃ, im level in jeraaṃṃan eo an. Ekkar ñan bok in Jerbal 28 jebta kab 2 eoon, kōjeañ bwe kālọkḷọk ñan ippān bok in ilo 28 jebta. Eklejia an Anij ejjab kōn ri Ṃajeḷ wōt, ak ej aolep ro ilo peḷaakin laḷ in, ro eṃōj aer oktak tutu ilo bōtōktōkin Irooj. Jekdọọn jān kajin ta, rulabalejin ta, kil ta, ak toon wōt ad bōk lọmọọr, jej erom ānbwin an Irooj. Ekwe jouj im lale ilo Ri Jerbal 28 jebta kab 2 eoon, kōjeañ naaj lale ippān doon. Ej wōnṃaanḷọk wōt im kōnono āinwōt in: Im ri pegan raṇ ejjab edik aer kōṃanṃan jouj ñan kōm, bwe rej kōjjọ kijeek im bōk kōm otemjej bwe ewōt im bwe epiọ. Ekwe jet rein, kaṃṃoolol bwe Paul ej bar kōnono kōn armej rein rekar ilo jet iaan ṃakūtkūt im etetal ko an ilo an kar kōṃṃane jerbal an Irooj. Jet rein raar bōk Paul ilo trip in mission ko an. Kwaḷọk kautiej ñan ro jet kōnke er rej armej. Rej bar armej āinwōt kōj, men in kōṃanṃan ko an Anij. Ilo eoon 10 ej bar āinwōt kaalikkare. Tōmak ilo jebta ṇe, ilo 28 jebta. Kab lōta B ej ba, kake aikuj ko aer, eḷaptata ro rej pād ilo aikuj. Jej jipañ er, ejjab kōnke jej bōk jabdewōt jān er. Ekar wōr juon ṃōttam men ri Kristian, juon jiroñ, ekar kōṃṃan juon men eṃṃan ñan juon iaan ro me ekar pād ilo aikuj. Ejjeḷọk jabdewōt ippān, ak naan eo ekar kwaḷọk ñane ekar ba, ij lewōj ilo ejjeḷọk kōtmāne in bar bōk. Eṃṃan naan eo ej ba. Ij leḷọk, ij lewōj ilo ejjeḷọk. Ij lewōj ilo ejjeḷọk oṇāān, im kōtmāne in jab bar bōk jabdewōt. Im armej eo ekar āliklik, ear ba, O, ekwe aab, ñe elōñ in ij aikuj kōrọọl wōj. Ak eba, jab, jouj. Bar juon alen ij lewōj ilo ejjeḷọk kōtmāne in bar bōk. Im jet iien ke jekōṇaan kōṃṃan eṃṃan bwe kōnke kōtmāne eo ad jen bōk. Ak ro doon Anij, jab meḷọkḷọk. Kōtmāne eo eṃṃantata in ñan juon ri tōmak ej leḷọk ilo ejjeḷọk oktak. Ilo aṃ kōṃṃane juon men eṃṃan, ilo aṃ bōk ro jet im karuwainene er im yokwe er im kaalikkar yokwe an Anij ñan er, ilo aṃ jab kōtmāne in bar bōk in return. Amen. Āinwōt Kraist ekar, āinwōt an naan ṇe ba, ekar bōk kōj ilo wāween eo jekar pād ie. Ekar leḷọk e, āinwōt an Baibōḷ ba, ejjeḷọk yokwe āinwōt in, bwe juon en leḷọk an mour kōn eo ej yokwe e. Jisōs ekar leḷọk an mour kōn kōj, kōnke ej yokwe kōj, im ilo an jab kōtmāne jabdewōt in bōk jān kōj. Bwe ejjeḷọk men jemaroñ offer e ñan e. Ak ekar kaalikkar im demonstrate e āinwōt an naan in Irooj ba, ilo men in Kraist ear kwaḷọk kadkadin an yokwe kōj. Ke jaar ri jerawiwi, Kraist ear mej kōn kōj. Amen. Ekwe kaṃṃoolol, men eo jej jeraaṃṃan kake in. Im jej kaṃṃoolol Irooj bwe eñin tōmak eo jej jutak ioon im pedped ioon. Ejjab kōn jerbal ko reṃṃan jej kōṃṃani. Ejjab kōn jabdewōt men, ṃwil eṃṃan jekar kōṃṃani. Kōj otemjej jekar ḷotaktok, jekar ri jerawiwi, jaar pād iuṃwin penikkool eo an Adam, ilo ad kar ettoḷọk jān e. Ejjeḷọk juon ear kappukot Anij. Baibōḷ ej ba ke jewōj kar āinwōt jiip ko rejebwābwe, im ejjeḷọk aer jabōt. Jewōj kar wander im kōṃṃan ekkar ñan kōṇaan ko ad, ta eo eṃṃan iṃaan mejed. Ak kaṃṃoolol Anij bwe ekar jilkintok Jisōs āinwōt juon demonstration in kaalikkar yokwe eo an ñan aolep ro rej jakoḷọk bwe ren meḷeḷe kōn yokwe eo an Anij ñan mour ko aer. Im yokwe an Anij ñan mour ko ad eḷap an aorōk. Ñe jej kōjekdọọne, jej jab aikuj bwe jen kōjekdọọne kōnke pād ijin ej kaalikkar ñan kōj eo joñan yokwe im yokwe an Anij ñan mour kein ad. Jej kaṃṃoolol Anij. Kōj otemjej ijin, jejeraaṃṃan. Ekwe men eo kein karuo, lōta eo, uwaak eo kein karuo ñan men in kōmeḷeḷeiki ta meḷeḷein bōk. Ekwe eñṇe ej ba, karuwainene juon eo ear bōd ṇae eok, joñan wōt aṃ naaj kar karuwainene juon eo ear yokwe eok. Kwōjeḷā elukkuun kanooj in ṃool men in. Testimony eo an Filimon ear jorrāān kōn an kar Onesimus ko jāne. Ijaje koṃeañ jeḷā ke kar bwebwenato kaṇe kōn Filimon, eo me ekar wōr juon an ri-karijer. Im ri-karijer in ekar ko jāne. Juon, jemaroñ ba juon ri-jerbal, ekar pād ilo kōjparok, im kōnke Filimon ekar ri Kristian. Im ekar ko Onesimus jān e, im tokālik ke ej ioone, ekar ioon Paul ilo trip ko an. Ekar ukeḷọk ippān Paul. Im Paul ej jejeḷọk ñan Filimon bwe en bar bōke, bar accept e. Ij jeḷā juon ri-kwaḷọk kar ba naan in, ekanooj in pidodo aṃ yokwe juon eo ej yokwe eok. Ak kwōlo epen aṃ yokwe juon eo ej nana ñan kwe. Ejjab eṃṃan an kōṃṃan ñan kwe. Ekwe, ekar āindein Irooj. Jekar nana ñan e, jekar jab eṃṃan ñan e, ak ekar yokwe kōj. Im kain kōḷmānḷọkjeṇ rot in, ej aikuj in pād ipped wōj ri-Kristian. Im en kwōj jab bōke kōnke ekar eṃṃan ñan kwe, kōnke ekar jouj ñan kwe, ekar jar kōn kwe, ekar kotake. Kwōjeḷā ekanooj in pidodo ad kaṃṃoolol ro rej jar kōn kōj im yokwe kōj. Ak ro me rejjab, epen. Jej aikuj bar kwaḷọk ad yokwe er. Ñe ear Jisōs eo enaaj kar. Ewōr jete ej errā en ba amen. Bar juon alen, ñe Jisōs ear pād ilo tōre in kōjeañ ej mour ie, enaaj kar bar kōṃṃan. Im kōjeañ aikuj in spread e yokwe eo an Anij ñan ro jekdọọn wōn. Ro raar eṃṃan ñan eok, ro raar bōd ñan eok. Im emaroñ bar ro raar kōkōdidej mour eo aṃ. Jej aikuj joḷọk aer bōd. Im etetal kōn yokwe. Kaalikkar yokwe eo an Anij ñan er. Juon in testimony eṃṃan bwe Paul ekar jiroñḷọk Filimon kake. Kōn ḷein karijeran Onesimus. Kōjeañ ṃōk lale ṃōk ilo bok in Filipai 1 jebta, 1 ñan 7 eoon. Eṃṃan eoon kein. Imaroñ kajjitōk ippān juon iad wōj bwe en wōnṃaanḷọk wōt im riiti, tikōn. Eṃōj aō, kwōmaroñ ke riiti tok bwebwenato kaṇe eṃṃan ilo bok in Filipai 1 jebta, 1 ñan 7 eoon? Paul ej jeje ñan Filimon bwe en bar bōke, bar kōjepḷaake, im en accept e. Jekdọọn ñe ear kojene im nana ñan e. Ak kōnke eṃōj an ukeḷọk. Ekwe ej kab news eo eṃṃan. Jouj im riiti, ñe kwōpojak. Filipai 1 jebta, 1 ñan 7, am I correct? Eṃṃan, koṃṃool tata, ejiṃwe. Okay. Koṃṃool wōt, ekwe jen wōnṃaanḷọk wōt. Paul im Timote, ro karijeran Jisōs Kraist, ñan ro reṃṃan otemjej ilo Kraist Jisōs, ro i Filipai, kab rūkaki ro im tikōn ro. Jouj ñan koṃ im aenōṃṃan jān Anij Jemed im Irooj Jisōs Kraist. Ij kaṃṃoolol aō Anij ilo aolepen aō keememej koṃ. Iien otemjej ilo aō jar otemjej kōn aolepemi, ij kōṃṃan jar eo kōn lañlōñ. Kōn ami kōṃṃao ilo diōkḷọk gospel jān raan eo ṃokta ñan kiiō. Ke ij tōmak men in wōt, bwe eo ear jino jerbal eṃṃan ilo koṃ ear kaweeppānḷọk e ṃae raan eo an Jisōs Kraist. Āinwōt ejiṃwe bwe in ḷōmṇak āindein kōn koṃ otemjej, kōn ami pād ilo būruō, ilo lokjak im kab ilo kōjparok im kaṃool gospel eo, koṃ otemjej jiṃor bōk jouj ippa. Amen. Tikōn e, tikōn e. Eṃṃan. Joḷọk bōd, eṃṃan. Kōjeañ kajiṃwe tok eo, ebōd aō ba, ejjab Filipai eo, Filimon, bok in Filimon, 1 jebta. Kwōmaroñ riit 1 jebta kab 1 ñan 7 eoon. Tikōn, bwebwenato ko ṇe bōd eṇ. Koṃṃool tata. Filimon 1 jebta, 1 ñan 7, ke? Eṃṃan. Paul, ri-būrijin an Kraist Jisōs, im Timote, jatid, ñan Filimon, ri-jitōnbōro im ri-jerbal ippem, im ñan Apia, jatid kōrā, im ñan Arkipas, ri-tariṇae ippem, im ñan eklejia eo ilowaan iṃōṃ. Jouj ñan koṃ im aenōṃṃan jān Anij Jemed im Irooj Jisōs Kraist. Ij kaṃṃoolol aō Anij iien otemjej im ba kōn kwe ilo jar ko aō, ke ij roñ kōn aṃ yokwe, im tōmak ej pād ippaṃ ñan Irooj Jisōs im ñan ro reṃṃan otemjej, bwe kōṃṃao im tōmak eo aṃ en jerbal wōt ilo jeḷāḷọkjeṇ men ko reṃṃan otemjej ilo kwe ñan Kraist, bwe eḷap lañlōñ im aenōṃṃan raar pād ippa kōn aṃ yokwe, bwe kwaar aeṃōḷoḷo būruon ro reṃṃan kōn kwe. Jatid. Amen. Bar koṃṃool tata tikōn. Paul ej wōnṃaanḷọk wōt im kōnono kōn ṃoktata yokwe in an, ekar roñ kōn an kar Filimon oktak im erom juon armej in yokwe. Im ekar barāinwōt kōnono kōn ri-karijer in ñe kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt ilo 8 eoon wōj ñan 9 eoon. Ekwe ej kōnono kōn mour in an Onesimus. Im kaṃṃoolol tikōn in bwe ekar uñūri ñan kōjeañ kōnono kake, yokwe im kautiej. Ilo 8 eoon, kōn men eo, meñe ij maroñ ṃōkadkad ilo Kraist im jiroñ eok kōn men ko rej ekkar, ijoke kōn yokwe ij akweḷap ñan kwe, ke ña Paul ḷōḷḷap kab kiiō ri-prison barāinwōt an Kraist Jisōs. Ij akweḷap ñan eok kōn nejū eo iar keotake ilo lokjak. Ilo iien eo Paul ekar kalbuuj wōt, ekwe, wōn ṇe ekar tōpare? Ej ba ilo eoon ṇe, Onesimus. Ej ba ilo 11 eoon, eo ilo iien ko remootḷọk, e ri-jilkin ñan eok. Ekar juon ri-jerbal. Ak kiiō ej wōr tokjān ñan eok im ña, eo iar bar jilkinwōj ñan kwe. Ñe Paul ej bar return e ḷọk ri-jerbal in. Ijo wōt ke eṃōj an oktak. Im Paul ej ba, mekarta ekar nana ñan eok Filimon ak ij akweḷap bwe kwōn bar bōke. Yokwe. Im mour in testimony eo an Filimon ekar tōpar Paul, im Paul ekar bar remind e kōn yokwe in. Im kōjepḷaakḷọk ri-jerbal in ñan Filimon. Ijo wōt ke ej ba, ej erom juon men in kōjeraaṃṃan kiiō ñan kwe, im ñan ña. Bwe eṃōj an oktak. Ekwe bar juon alen, iuṃwin idea in me kōjeañ ar kōnono kake, bwe jen bar kwaḷọk ad yokwe ñan ro meñe rej kōṃṃan nana ṇae kōj. Tōmak ke juon iaan naan ko Jisōs ear kōjerbali ilo katak ko an, koṃ naaj keememej. Kōn, bwe koṃ ar roñ ṃokta bwe koṃwin yokwe ro rej yokwe koṃ. Kiiō ej ba, jiroñ eok bwe kwōn jar kōn ro rej kōṃṃan nana ṇae eok. Yokwe er, jar kōn er. Kaṃṃoolol Anij. Ekwe, yokwe im kautiej, āinwōt an ba ilo eoon 8. Paul ear jeḷā ke Filimon enaaj kar kōṃṃan jabdewōt ñan e kōnke ear yokwe im kautiej Paul. Paul ear jiroñ Filimon bwe en bōk Onesimus joñan wōt ñe en kar bōk Paul. Wow. Kar wāween eo in Paul ekar kōṇaan bwe Filimon en bar bōke Onesimus kake. Im ilo 9 eoon, būroṃōj kake, meḷeḷein wōr aṃ tūriaṃo. Im Filimon ear kōṃṃan jabdewōt ñan Paul kōn wāween eo epen Paul ej pād ie. Paul ear kōṇaan bwe Filimon en bōk Onesimus ejja ilo wāween in wōt. Ekar wōr an Filimon tūriaṃo kōn Paul, mekarta ekar pād ilo prison, ak ekar kwaḷọk wōt an jouj ñan Paul. Ekwe, ejja ilo wāween in wōt, Paul ej bar remind e ḷọk Filimon bwe en bar kwaḷọk an būroṃōj im accept e Onesimus. Kaṃṃoolol Irooj. Juon in lesson eṃṃan kōjeañ maroñ ekkatak jāne ilo ad mour im jerbal ñan Anij ilo raan kein āliktata. Jet iien, āinwōt ad ba ke epen ilo mour in Christian, elōñ rej struggle ilo wāween rot in. Ñe ej itok ñan bōk ro me kwōj jab kōtmāne ke kwōn bōk er bwe kōnke elōñ men raar kōṃṃane ñan eok. Ak ñe ej itok āinwōt juon ri-tōmak, juon ri-Christian, eñṇe wāween eo im kwōj aikuj in keememej āinwōt an kar Jisōs kōṃṃan ñan eok. Amen. Im ij tōmak ke jān wāween in kōjeañ maroñ in ekkatak jāne im bar reiliktak jidik ṃokta jān ad iten judge e ro jet me rekar nana ñan kōj. Ekwe, jen make kajjitōkin kōj, ñe ear Jisōs eo, ta eo enaaj kar kōṃṃane? Im juon in men eṃṃan kōḷmānḷọkjeṇ. Ñe kwōj iten kōṃṃane juon men, ṃokta jān aṃ kōṃṃane, kwōn kōḷmānḷọkjeṇ, ñe ear Jisōs eo, ta eo enaaj kar kōṃṃane? Im kaṃṃoolol Irooj bwe ilo katak in, kōjeañ maroñ in uñūr jet men ko ṃoktata kōn wāween ad bōk ro jet. Kōjeañ ar kōpeḷḷọk introduction in adeañ kōn, ṃoktata kōn bōk doon, katak in kōn yokwe ilo ad jeḷā bōk doon. Im jekdọọn kain armej rot jekar roñjake ilo naan ko an Irooj, jej aikuj in jeḷā karuwainene armej ñan mour ko ad. Ewōr juon naan in jiroñ an ri-pālle ñan doon rej ba, ñe ewōr stranger kwō jab kōnono ñan e. Ekwe, ñan ri-Christian kōjeañ ej kwaḷọk ad yokwe ñan aolep armej. Jekdọọn wōn, ej aikuj eñin eddo eo ad, āinwōt adeañ jeḷā ke eklejia eo ṃoktata ekar wūdik tok ro jet ilikin kōnke rekar jeḷā yokwe doon, raar jeḷā bōk doon, raar jeḷā accept e doon, kile doon, kotak doon, kautiej doon. Baibōḷ ej ba ke rej ajej ṃweiuk ñan doon, ekar jokkun wōt juon. Jokkun wōt juon ilo aer treat e doon im jerbal ippān doon. Kaṃṃoolol Anij bwe eklejia eo ṃoktata ej waanjoñak ñan kōjeañ. Kōjeañ ej ekkatak ippān doon, ṃaanḷọk ilo ad eddekḷọk ilo jerbal an Anij bwe jen jeḷā kōṃanṃan ankilaan Irooj ilo raan kein āliktata. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō kōn katak in en ba amen? Kaṃṃoolol Irooj. Bar ña make āinwōt juon ami ri-karejar ij bar katak im lo katak kein reṃṃan rej jipañ kōj im lelōñtak kōj im kōṃṃan bwe jen ḷapḷọk ad jeḷā kile doon, kea kōn doon, āinwōt ñe Kraist en kar pād en kar bar kōṃṃane. Im kaṃṃoolol Anij bwe eklejia eo an Anij ej mour im ej pād wōt, āinwōt an Jisōs mour im ej pād wōt. Jej kaṃṃoolol Anij ilo jotiin rainin. Bar juon alen men ko jekar katak kaki, Paul ej ba, Pilimon, kwōn bōke, ñe ekar kōṃṃan nana ñan eok, ekwe kwōn bōke bwe kiiō kwō jeraaṃṃan kake, āinwōt aō jeraaṃṃan kake. Im Paul ej bar kōjepḷaakḷọk Onesimus ñan ippān Paul ilo juon wāween eo me jemaroñ in ba ejeraaṃṃan bwe kōnke eṃōj an oktak. Bōlen, bwebwenato in elukkuun eṃṃan, ejjeḷọk, Baibōḷ ejjab clear e ta eo Onesimus ekar kōṃṃane ñan Pilimon bwe en ko jāne. Ak jej katak im loe ke ekar ilọk jān Pilimon. Bōlen ekar inepata im ko jāne im errup būruon Pilimon. Im emaroñ kar meḷọkḷọke im joḷọke im jab bar keememeje. Ak Paul ekar jejeḷọk ñan e kōn mour eo an Onesimus, āinwōt juon eo eṃōj an oktak. Im ej bar rejañḷọk Onesimus kōn mour eo an. Im nōbar e kōn an juon armej in yokwe. Im ke ej pojak bwe en kōjepḷaakḷọk Onesimus ñan e bwe kwōn bōke āinwōt ñe kwaar itōn bōk eō. Kwōn accept e āinwōt ñe kwaar itōn accept eō. Āinwōt juon ri-jerbal an Anij. Im kaṃṃoolol Irooj, kwōjeḷā ilo tōre ko ekar bar ḷap kautiej armej in Anij. Juon in Pilimon ekar bar kautiej Paul im āinwōt juon representative an Anij, ri-jerbal an Anij, ekar jeḷā kile. Mekarta Paul ekar ettoḷọk im pād ilo prison, ak ekar keememeje im ewōr men in jipañ Pilimon ekar leḷọk ñan Paul. Im Paul ej ba, āinwōt aṃ bōk eō, kwōn bar bōk Onesimus. Bar karuwainene, āinwōt ñe kwōn kar karuwaineneik eō. Im kaṃṃoolol Anij. Jej kile doon, karuwaineneik doon, āinwōt ñe jej karuwaineneik armej in Anij. Ewōr juon eoon ilo Baibōḷ ej ba, jej aikuj kōṃṃane wāween bwe jet iien jej jab jeḷā eḷaññe jej kōṃṃane ñan enjeḷ ro. Ri-jerbal ro an, messenger ro an Anij. Jet iien jemaroñ jab meḷeḷe. Ewōr juon bwebwenato eṃṃan ilo kar Ebeye. Ekar bōk jikin enañin iiō elōñ remootḷọk kōn ruo missionary, juon jān Ṃajeḷ kab juon jān Amerika. Jet iaami remaroñ familiar kōn bwebwenato in ak bwebwenato in ej kwaḷọk ke missionary rein ruo rekar pojak bwe ren mission, tōre ko ej jadikdik wōṇān ticket. Ejjeḷọk ṃani ippāerro, erro kar pād ilo jinōm bar ro ilo kar Ebeye. Im ke erro ej pojak in jar kōn ṃōñā eo, kijeerro juon wōt, kijeerro hamburger, erro ej barāinwōt bwe erro ej ṃōñā ippān doon. Im missionary eo jān Amerika ej ba ñan missionary eo ilo Ṃajeḷ ba, ekwe jar e, ḷōmān e jar e ṃōñā eo. Kōjro jar. Im rikaki eo ej jutak, im kōḷḷap ainikien an jar iṃaan mejān elōñ armej, ej kaṃṃoolol Anij kōn ṃōñā ko. Kaṃṃoolol e kōn trip in mission eo epojak in kōṃṃan ak ejjeḷọk jabdewōt ippāerro. Ke ej amen, im erro ej jijet im jino ṃōñā, juon armej rej jañin kar loe, rej jab meḷeḷe kake, ej jañin kar juon eo me erro ej kile ilo kar Ebeye. Ak armej in juon wōt alen an waḷọk, ekar jab bar waḷọk. Im ke erro ej loe, ekar bōktok juon package ippān tok im likūt ippāerro im kōnnaan eo an ñan erro ej ba, Anij ej ba in bōktok men in ñan koṃro. Erro ilbōk. Im ke ej eḷḷāḷọk im mootḷọk, erro ej jino kōpeḷḷọk. Ke erro ej kōpeḷḷọke, erro ej lo 1000 tala ej pād lowaan package eo. Ebwe ñan kabwe oṇāān trip in mission eo aerro. Ekwe kaṃṃoolol Anij. Erro kar karuwaineneiki, im kile āinwōt juon messenger jān Anij. Im Anij emaroñ bar kōṃṃane wāween in ñan kōj armej ro an ilo ad jeḷā kōṃṃan wāween in me kōjeañ ej katak kake ilo joñan. Bōk doon. Kaalikkar iọkwe eo an Anij ñan ro, eḷaptata ñan ro me rej jañin jeḷā kōn Irooj. Ekwe ekanooj in juon pija eṃṃan ñe jej kaalikkare ñan ro me rej jañin meḷeḷe kōn Anij. Eḷaptata ro rej juṃae jerbal eo an Anij. Juon in kōjeañ ej katak jān leta kein an Paul. Paul ekar juon eo me ekar lukkuun juṃae jerbal eo an Anij. Ak kaṃṃoolol Anij bwe ke ej oktak, ewōr juon ekar ilọk im kōnono ñan e. Juon iaan ri kaḷoor ro ekar peran im ilọk im bōktok e. Bwe ro jet rekar mijake bwe kōn wāween kar mour eo an. Ak juon ekar ilọk im kōperan e im bōke im bōktok e im āñintok ñan ippān rijjilōk ro. Im ekar kaalikkar, alikkar in an kar oktak iṃaan mejeir im kōṃṃani men ko me āinwōt juon ri jerbal an Anij. Im rekar accept e Paul jān tōre im wōnṃaanḷọk. Kōnke ewōr juon ekar peran in etal im bōke. Bar juon alen ekar jab kalimjeke kōn men ko ekar kōṃṃani renana ñan er. Ñe ear juon eo jān iaan, ñe ear raan kein jej kōjerbale term ṇe, juon eo ej itok im kọkkure jerbal in an Anij. Ak kōnke Barnabas ekar meḷeḷe āinwōt juon eo ekar roñjake, ekar ilọk im bōktok e. Kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Ñe eṃṃan im ankilaan Irooj bwe kōjeañ in bar jepḷaaktok ilo wiik in laḷ, kōjeañ ej continue ki katak in im kajeṃḷọke ñe Irooj ekōṇaan ilo Wōnje in ej itok. Jekōṇaan kaṃṃoolol Anij bwe jebar maroñ in ekkatak ippān doon im jino kōnono kōn subject in kōnono in eṃṃan kōn iọkwe ilo ad bōk doon. Bōk doon. Kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Kōjeañ maroñ in leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj ilo jọteen in rainin. Kaṃṃoolol e bwe jej maroñ in bar wōr juon iien eṃṃan kōn adwōj roñjake im ekkatak ippān doon jān jeje ko rekkwōjarjar. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Jenaaj jar ippān doon im ālikin, ñe ewōr kajjitōk, ekwe jenaaj kōpeḷḷọk ñan kōjwōj. Ñe ejjeḷọk, ekwe jebar kōjepḷaaktok ñan MC in adeañ bwe en wōnṃaanḷọk wōt kōn aikuj ko adeañ ilo jọteen in rainin. Jen jar. Kōmij nōbar eok im kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ bar juon alen, juon katak eṃṃan kwōj bar kakeememej im katakin eklejia in kake im ro ṃōttam rej bar tune in im roñjake in iọkwe, bwe kōmin jeḷā iọkwe eo aṃ im jeḷā bōk doon. Kōm jeḷā ke elōñ men ko rej waḷọk im kōbbeer kōm im kōṃōjṇọik kōm bwe kōmin kōṃṃane. Ak kōmij kaṃṃoolol ñe kōmij jab etal ilo wāween eo an kanniōk, kōmij roñjake, keememej katak ko aṃ reṃṃan ñan mour ko am, ekwe kōm naaj kōṃṃane wāween in. Jar bwe Jetōb Kwōjarjar eo aṃ en jipañ kōm, katakin kōm ilo area jab in kōm maroñ in ṃōjṇọ ie, bwe kōmin wōnṃaanḷọk wōt im jerbal im eddekḷọk, rūttoḷọk, meḷeḷeḷọk im kajoorḷọk, keke im wōj ilo jerbal eo aṃ Anij ñan kōm. Ij jar kōn armej rein aṃ, āinwōt amwōj jar kōn doon ilo ṃwiin, bwe katak in kwōn bar likūt ilo būruōm ṃae iien kōm naaj bar jepḷaaktok ilo Wōnje in laḷ bwe kōmin ekkatak ippān doon. Ij jar im lewōj kōm ilo etan Jisōs am Irooj kab Ri-lọmọọr, koṃṃool wōt. Amen. Ewōr ke kajjitōk ilo jọteen in rainin ikijjien katak eo kōjeañ ar roñ? Jouj im wōnṃaanḷọk ñe ewōr. Ekwe ñe ejjeḷọk, kōj jemaroñ kabbokbok e Anij kōn elōñ kabbokbok ilo jọteen in. Ekwe kaṃṃoolol Irooj. Kōrā tikōn Medik, jouj im wōnṃaanḷọk wōt. Ñe ewōr aṃ aikuj, jouj im kaalikkar tok ñan MC in adeañ ilo jọteen in. Koṃṃool kake. Ak peḷḷọk ijeṇe ñan jabdewōt eo ewōr an aikuj. O koṃij baj ḷōmṇak wōt ijekaṇe koṃij pād ie ñan juon, ña ij wōnṃaanḷọk wōt im bōktok juon aikuj. Jen jar kōn combine in an kōrā rein jined peḷaakin Big Island in, ej pojak in bōk jikin ilo raan in Jādede. Barāinwōt jar kōn kōrā rein jinemi jān Hilo rej pojak in host ilo Nobōṃba ñe ankilaan. Koṃwin jouj im jar kōn kōm kōrā rein, āinwōt jet kōrā ro me koṃij reitok im loer, elōñ leḷḷap, elōñ ri nañinmej, elōñ rej jab job. Im kōmij aikuji jar ko ami. Ṃool tata, ej peḷḷọk wōt ijeṇe. Ekwe, joḷọk bōd ñe ṃōkaj aō bōke iien in ak jeḷā ke kōj armej, kōj ri aikuj iien otemjeḷọk. Im eḷaññe kwe eo ewōr aṃ aikuj ilo jọteen in rainin, jouj im kwaḷọk ilo juon kakōḷḷe. Ṃool tata. Ekwe, jenaaj maroñ kile tikōn, tikōn rein jined wōj, tikōn Emija, bwe en wōnṃaanḷọk wōt im debḷọk iṃaan tūroon an Anij kōn aolep aikuj ko raar waḷọk ilo juon wōt ainikien im barāinwōt aikuj ko raar waḷọk ilo kakōḷḷe. Koṃṃool tata tikōn. Ol ren tikōn aṃ letok iien in. Iien in aikuj ko jaar roñjaki kōn jibadbad im kōttōpar kein an kōrā rein jined, kampeen in rej pād iṃaan. Aolep aikuj ko jaar loi kōn peid, naaj kōutiej ḷọk ñan Irooj ilo tōmak. Naan bwe kwōn kobatok im kōj jar ippān doon. Kōmij badikdik iṃaan mejaṃ, Jeova Anij ḷọk, Jemem ilañ ilo jọteen in rainin. Koṃṃool kōn juon naan eṃṃan kōm ar roñjake kōn kōrā eo aṃ, kar kōnono kōm im likūti ilo būruon bwe en maroñ bar jere ñan kōm, kōm jeraaṃṃan kake. Ak aṃ kaṃṃoolol eok kōn jọteen in rainin. Kōm maroñ bar juon alen koba ippān doon bwe kōmin katak im ñūr naan kein aṃ bwe kwōj jeḷā ke Irooj ilo aṃ iọkwe kōm. Kwōj iọkwe kōm im kwaḷọk ñan kōm ta kōṇaan eo aṃ, ta būruōṃ, ḷōmṇak eo aṃ bwe kōmin kōṃṃani. Kōm jab ri roñjake wōt ak kōm barāinwōt ri pokake, ri kōṃanṃani naan eo aṃ. Koṃṃool kōn naan eo, maroñ bar katakin kōm kōn iọkwe eo, maroñ in aṃ ejjab eo, bōk eo. Jekdọọn iien rot, wāween rot, situation rot. Ak en jerbal ilo kōm Irooj, im eḷap aṃ kaṃṃoolol. Juon alen koṃṃool kōn men in aikuj ko kōm ar roñjaki jān kōrā in tikōn in jined. Koṃṃool Irooj. Meñe rej ta aikuj kein ak kōmij lōke eok, kōmij tōmak eok. Kōm naaj likūt aolep men im atartar wōt ilo kalikkar eo. Kwe kwōj jined, kwe kwōj jemem. Kwōn jab likūt kōm bwe kōmin ajri ro ejjeḷọk jemāer ñan lale. Kwōj aṃ rūkaki eṃool, kwōj aṃ ri tōl eo eppān. Eo men in aikuj kein kōm ar roñ. Kampeen in an kōrā rein, kōṃṃan in an kōrā rein. Wōj in an kōrā rein jined jān ilo. Ilo aer kōṃṃane wōj eo aer ilo November. Kwaar roñjake naan ko Irooj, elōñ leḷḷap, elōñ iaan, elōñ ro rejjab jọọk. Ejjab kwōj peier Irooj. Ak ñan an likūt aer tōmak, lōke eok bwe kwōj juon Anij in kake. Kwōnaaj kake Irooj, ekkar ñan aikuj in aer. Ilo aṃ lōke eok Irooj, lewōj ñan eok aikuj in. Im aolep bōk otemjej raar jutak kakōḷḷe kajjitōk im aikuj. Im maroñ jaje būruon armej Irooj. Ak kwe Anij kwōjeḷā būruon, kwōjeḷā ḷōmṇak ko an. Kwōjeḷā jijet jutak ko an. Ejjeḷọk juon emaroñ tuur būruon juon. Ak kwe Anij kwōj lo ijo eṃwilaḷtata ilo būruon armej. Kōn men in, lewōj kōm otemjej. Aikuj kein aṃ otemjej, meñe kōm ar jab kōllaajraki, aikuj in eḷḷā. Ak kwe Irooj, kwōmeḷeḷe, kwōmeḷeḷe kōm. Juon alen lewōj rinañinmej rein aṃ, rūtto rein aṃ, family kein aṃ kajjojo. Rūkaki rein aṃ, eḷap aṃ kaṃṃoolol eok kōn kōm otemjej. Āinwōt family eo aṃ. Kwaar kūrtok kōm jān kajjojo background, jān kajjojo family. Im kobaik kōm kōn iọkwe eo aṃ. Im kōm ar roñjake ilo jota in. Juon alen, lewōj buñūn in, kiki im jeraaṃṃan kōm, bar kōm, kaenōṃṃan kōm. Kootoḷọk jabdewōt nana, kaamijak, kālōḷḷọk, im letok ñan kōm tōmak ko reṃṃan. Āindein jar, akweḷap, ilo men otemjej, ilo juon wōt bōro, kaṃṃoolol. Kajjitōk im akweḷap. Ilo etan Jisōs koṃṃool.